กาลิสามะ ปุเนวังกาลิสามะ สันจิจะโตสัง อสันจิจะโตสัง สัพพังโตสัง ขมันตุโน จบไปอย่างหนึ่งแล้ว ลุงเอ้ย จบไปอย่างหนึ่งแล้วนะ อ้า ว ตอนนี้ไป เฮาก็จะได้โยงเข้าก่อนเด้อ ปูจาเข้าก่อนตี้จะใส่บาตร ก็ว่ากั๋นเน้อ ว่าโตยปูจานเน้อ ว่าแฮงๆ พ่องกา ปูจานมันขี้สลัมนะเนี่ย อิมัง โอ ตานาปิณฑาตานัง ติรัตตานานัง สักกัจจัง เตมา ปูเจมะ ทุติยัมปิ อิมัง โอตานาปิณฑาตานัง ติรัตตานานัง สักกัจจัง เตมา ปูเจมะ ตติยัมปิ อิมัง โอตานาปิณฑาตานัง ติรัตตานานัง สักกัจจัง เตมา ปูเจมะ ติคาลาตัง อัฏฐายะ หิตายะ สุขายะ ยา วะ นิพพานายะ สังวัตตันตุโน อ้าว ต่อไปก็โยงเข้าบาตรเด้อ ก๋านโยงเข้าบาตรนี่เปิ้นก็จะมีกติกา เข้ากล่องกับไขฝา โอ้ อายออกจุ่งๆ เน้อ เจาะใส่เก้าใส่โห ก็ว่ากั๋นไป สาธุ โอกาสะ โอตานาปิณฑิปาตัง ตานัง นิพพานาปัจจโย โหนตุโน นิจจัง โอตานาปิณฑิปาตัง ตานัง นิพพานาปัจจ โย โหนตุโน นิจจัง โอตานาปิณฑิปาตัง ตานัง นิพพานาปัจจโย โหนตุโน นิจจัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย โยงเข้ากั๋นเป๋นตี้เรียบร้อย ต่อไปก็ลุก ลุก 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 ลุกไปไหนอะ ตุ๊ ปูจาน ก็ลุกไปยายแถว ตั้งแถวใส่บาตรนั่นนี่ เอา ป้อจายเตวบุตรอยู่แถวหน้า แม่ญิงเตวดาอยู่แถวหลังเน้อ ก่อนจะใส่บาตรก็ถอดแขเป๋ ไผสุบหมวกก็ถอดกุบเป๋ อี้นะ เอา ยายกั๋นไปตั้งแต่โฮงหลวงครูบาปู้นมาเน้อ ยายมา ยายมา ขะโยม ขะโยม อี่แน่หมด แก้ว คำ ม้า จู้ ติ๊บเขาอะ เพิ่มติ๊บมาเว้ย พอกะกะละมังถังเป๊อะ ข้าสอบว่าสูเขาไปอยู่ตี้ไหน โอ้ ไปกุมหน้ากุมต๋าอยู่หั่นเนี่ย มา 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 ขะใจ๋โว้ย ขะใจ๋โว้ย น่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ปู่ลาม ปู่ลาม ไปนิมนต์ เอาสวยไปนิมนต์ตุ๊ลุงทาเขาลงมาเนาะ เดี๋ยวเปิ้นจะฮับบิณฑบาตเน้อ ยายแถว ยายแถว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไปอู้กั๋นดังเต๋อ เอา ก่อนตี้เฮาจะได้ใส่ข้าวบาตร ยอโยงใส่โหกั๋นเน้อ ข้าวนะ ลำเปิงว่า ข้าวของข้าพเจ้า ขาวดังดอกบัว ยกขึ้นเหนือหัว ถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ทันพระศาสนาของพระศรีอารย์ ในอนาค ตกาลโน้นเทอญ สาธุ เอาแล้วเน้อ ตอนนี้ตุ๊ลุงทาเขาเดินแล้วเน้อ ตุ๊ลุงทาเขาเดินแล้ว เอา ขยับขยายผ่อเน้อ ประกบเน้อ ขะโยมเน้อ วันนี้คนมานักมาหลายหอ มากั๋นตึงญิงตึงจาย เด็กขาอ่อนน้อย มากั๋นหมดอะ ศรัทธา ขยับขยายไปนะ โอ้ เข้าลุ้นบาตรตี้ตุ๊ลุงทาปี้ เข้าลุ้นบาตร แม่แก้ว คำเขาไว้ไหน ประกบเลย ประกบเลย อย่าเอาไปสุกโขโหมะเน้อลุงเน้อ ใส่ข้าวจบ ใส่ข้าวใส่บาตรก็สุกโขโหมะ สุกโขโหมะ ไปใจ่ๆ ถ้าว่าสุกโข โหมะนี่ได้ตึงครอบครัว ถ้าว่าสุกโขโหมิได้คนเดียว กั๋นแล้วว่าสุกโขโหมด บ่ได้สักอย่าง เอา ไปสุดเสี้ยงแถวแล้วบ่ เอา ตอนนี้ก็เข้ามา เข้ามาในศาลาวิหารเน้อ ส่วยมือเอ้ย ติดก๊อกน้ำเฮาก็ได้ลง ริมกินข้าวก็ปิ้นอย่างเด้อ เอา เข้ามา เข้ามา จะไปนั่งแปดตี้กัน ไปนั่งแปดตี้ เฮานั่งตี้ไหน เพราะนั้นสลุงมันจังปัดกัน มันก็ปิ้นอย่างอี้อ่อ เข้ามา เข้ามา โอ้ วันนี้คนมานักมาหลาย แขกผู้มีเกียรติระดับผู้นำ โอ้ วันนี้ท่านกำนันก็มา สารวัตรกำนันก็มา ป้อหลวงก็มา ผู้จ้วยก็มา ท่าน ผอ. เขาก็มานี่ดู มากันหลวงกันหลาย ก่อนตี้จะได้ไหว้พระฮับศีลนี่ เฮาก็จิธูปจิเตียนก่อนเน้อลุงเน้อ วันนี้ได้รับเกียรติจากป้อกำนัน เฮ้ย ป้อกำนันเฮาเปิ้นมาทำบุญวันนี้ตวย จะได้ขอเจิญป้อกำนันเนาะ เป็นประธานในการจิเตียนเน้อ นี่นะ จิเตียนจิธูปเป็นปฐมฤกษ์ก่อน อ้าว อันปู่ลาม ปู่ลาม จิเตียนสนุนไว้ก่อน ตั้งมั่นไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ป้อกำนันกำลังจิเตียนเน้อ ปูจุมปูจาพระรัตนตรัย ทุกท่านทุกคน ตั้งอยู่ในอาการอันสงบเน้อ ระงับ หับปาก จะไปอู้กัน อ้าว เงียบนะครับ หลังจากตี้ป้อกำนันได้จิธูปจิเตียนแล้วก็จะได้ไหว้พระรับศีล จะได้รับศีลเน้อ อันผู้จ้วย ผู้จ้วย เกนขันศีลให้ตุ๊ลุงทากำนะ จะได้ฮับศีลกัน เอาละ ได้เวลาปูจาน ว่าไปเลย มันหล้าแล้ว ต้องมันบ่เต้นเมินขา เปื่อจะไปเยการกันอยู่ เอาเลย อ้าว ต่อไปนี่ก็เฮาจะได้ไหว้ จะได้เอาศีลเน้อ พร้อมกันเน้อลุงเน้อ ว่าพร้อมกันไปเลย มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตะติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตะติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ติสะระณะคะมะนัง นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เว ระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุ มิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมระยะมัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโส ธะเย สาธุ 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 เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เฮาได้ฮับศีลกันไปเป๋นตี้เรียบร้อย มังคะละห้าข้อนี่เก็บไว้ในอกในใจนะโยมเน่อ ไปเสียมันหายนะ ศีลห้าข้อนี่เป๋นอาภรณ์ อันงาม เป๋นดอกไม้หอมอันงามตลอดเน่อ จะไปเสียมันหาย ถ้ามันหายก็บ่เป๋นหยังอะ ศีลหน้าเสาร์หน้าตุ๊ลุงก็มาปั๋นแถมเน่อ เอาศีลห้าไว้ครอบครอง คนเฮาอยู่กั๋นม่วนกั๋นงัน อยู่กั๋นได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอื้ออาทร บ่ ได้เบียดเบียนกั๋นนี่ก็โดยศีลห้าเนี่ยเน่อศรัทธา ศีลห้าจึงเป๋นศีลตี้ว่าสำคัญสำหรับฆราวาสญาติโยมเนาะ อยู่กั๋นอย่างปี้อย่างน้อง ปองดองรักใคร่ สมานสามัคคีปองดองกั๋นนะ เอาแล้ว เมื่อว่าเฮาได้ฮับศีลกั๋น เป๋นมังคะละมงคลกั๋น เป๋นตี้เรียบร้อย ต่อนี้ไป ตุ๊ลุงจะได้สวดพญานกยูงทองกั๋นเน่อนะ เพื่อความเป๋นสิริเป๋นมงคล ก๋านเดินตาเดินตาง ไปตางใด ไปเหนือไปใต้ ไปใก้ไปไก๋ ไป ตางหอมตางเฮอ ไปตางบก ไปตางหนแห่งอากาศก็ดี เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเน่อ ทุกตารางกิโลเมตรของการเดินทางนะ ตังพญานกยูงทองจะไปออกล่าเหยื่อหากิ๋นในเถื่อนในถ้ำก็ดี ตี้ไหนก็ต๋าม เปิ้นจะต้องมนต์บทเนี่ยเน่อ ถึงได้คลาดแคล้วปลอดภัย อุเท อะเป อันเนี้ยนะ โมรปริตร เอาละ ตุ๊ลุงจะได้สวดกั๋นเน่อ อุเทตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ ทิวะสัง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอสะนา อะเปตะยัญจักขุมา เอกะราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะ คุตตา วิหะเรมุ รัตติง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เต เม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร วาสะมะกัปปะยีติ โมระปะริตตัง เอาแล้ว ตุ๊ลุงก็ได้เป๋นเก๊าเป๋นโหสวดโมรปริตร พญานกยูงทองไปเป๋นตี้เรียบร้อย ป้อหลวงแม่หลวง ป้อออกศรัทธาตังหลาย ศรัทธาญาติโยม จะเดินตางไปตี้ไหนตางใดก็ขอหื้อเดินตางแคล้วคลาดปลอดภัย ปราศจากภัยหยังต่างๆ เนาะ แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัย แคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ ต่อไป อย่าแหมตุ๊ โอ้ ตามปกติ ต่อนี้ไปก็จะได้สวดกุนโลม แต่ว่าปั๊กกะตืนมันหัวขุ่นหาที่ไหน จะได้ข้ามไปก่อนเน่อ ค่อยไปซอกหาได้ ก็ค่อยว่ากันเนาะ ปู่จารย์นี่บ่ได้ความนี่เว้ย ไปว่าอย่างนั้น ขอให้ว่าอุ้มได้เว้ย มันอุ้มบ่ได้นะ ก็มันได้กูกรรมเนี่ย กิจกรรมมันหลายอ่ะ น้อยก็หันใจเขาพอกัน จะไปแย่งกันในวิหารนะ อะไรคือต่อตุ๊ ต่อนี้ไปก็จะได้แผ่เมตตากันเนาะ จะได้แผ่เมตตาก็เอียกะศรัทธา แผ่เมตตา เฮาจะได้แผ่เมตตาให้กันเนอะ ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เฮาก็แผ่เมตตาให้กับตัวเก่าเฮาให้ก่อนเนอะนะ แผ่เมตตาให้ตนโต แห่งเฮาให้ก่อนนะ ว่าพร้อมกันไปเลย อะหัง สุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิททุกโข โหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโร โหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโฌ โหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆ โหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขี อัตตานัง ปริหรามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อันนี้เป็นแผ่เมตตากับตัวเองเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ ต่อนี้ไปแผ่ให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่เนอะ ถึงหมดละนะ แผ่ให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวรา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขี อัตตานัง ปริหะ รันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด นี่ อันนี้เป็นการแผ่เมตตานะโลงเนอะ ต่อไปเอาเป็นไทยอารยธรรมให้หน่อยเนาะ ข้าพเจ้า ขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรเทพเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เทอญ สรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าเทพารักษ์ จงประจักษ์ในกุศลผลนี้หนา ขอให้ท่านประสบสุขทุกเวลา สมดังข้าอุทิศให้ด้วยใจเทอญ สาธุ จบลงไป แผ่เมตตาแบบไทยก็ดี แบบเมืองก็ดี ต่อไปก็จะหยาดน้ำแผ่เมตตาแบบพื้นเมือง อิตัง ยังกิญจิ อันนี้เนอะ ต่อนี้ไปจะได้แผ่เมตตา จะได้อิตัง ยังกิญจิ กรีม น้ำหยาดเด้อ นี่นะ ปู่จารย์เปิ้นว่ากรีมน้ำหยาด นี่นะ ว่าพร้อมกันไปเลยโลงเนอะ Idaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Idaṃ bhāvanākammaṃ nibbānapaccayo hotu no niccaṃ. Yaṅkiñci kusalaṃ kattabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu. Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattiyo samijjhantu vo. เอาแล้ว ผ่านไปแหมอย่างหนึ่งแล้ว โลงเอ้ย อิตัง ยังกิญจิ หละปูนเชียงใหม่มันไม่ค่อยเหมือนกัน มีวะก้ำ มีวะก้านอย่างนั้น วันตาหลวงเอ้ยกะ ต่อไปบิ่นหน้าไปทางพระเจ้าหลวงเนอ เฮาจะได้สุมาคารวะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จะได้สุมาหมดอะนะ วันตาพระเจ้า วันตาเจติยะเจดีย์ กำสังฆา ไม้พระสะหลีมหาโพธิ อ้าว ว่าพร้อมกันไปเลย Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu paratiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbe taṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. กราบ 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 เอาละ ต่อนี้ไปเบนหน้ามาตังคณะพระสงฆ์สามเณร มีตุ๊ลุงทาเป็นเก๊าเด้อ หมอบลง นะ แล้วก็ว่าวันตาขมาสงฆ์พร้อมกันไปเลย Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ. Sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. สาธุ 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 โอ้ ตุ๊ลุงทานี่เฒ่านักแก เขี้ยวบ่มีแล้วก็ เขาแล้วนี่สีหนุ่มอยู่นี่ เดี๋ยวนี้ว่า เดี๋ยวเฮือมนั่นแหละ 82 อ่ะ พุทโธ 82 แล้ววะ ตุ๊ลุงทานี่ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กิจกรรมนี่ชั่วโมงนึ่งปอดีอะ ลุงก็ ก็แต๊พองเล่นพองนะลุงเนาะ โอ้ ไม่ลุงเขาใคร่หลับอยู่มันได้ เอาละเนาะ ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็พักเบรกนี้เนาะ ยอบยั้งให้กำนี้ ก็เดี๋ยวก็ไปจิบน้ำอ่ะ แล้วก็จะเตียวไปเตียวมายืดเส้นยืดสายหน่อยลุงเนาะ ก็เดี๋ยวมาปะกันแหม เดี๋ยวถ้าว่าธรรมอันนี้นะ ธรรมหยังตุ๊ ธรรมสาธโว เดี๋ยวเซาะธรรมมาว่าให้ลุงเขาฟังกันเนอะ เจริญปอนก่อน เจริญปอนก่อน แสงเทียนส่องเวียนบางสะพานแม่ตา แสงธรรมเลิศล้ำกว่าแสงใดในล่าแหล่งไหน แสงจันทร์เด่นงามยัง แสงธรรมส่องนำพาสิ้นไป ให้หายห่าง ไม่ได้แสงทางดำสู้ฟ้า ทั่วการรันเป็นสาย แสงเจิดแสงเงิน นนองแสงสะท้อ นสอดส่องส่องให้ยาย ท่านทรงให้ไหวแสงสะ ท้อนให้โสภี แสงทางส่องนำพาที่ไป ทุกคืนวันให้หายห่าง เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็พักเบรกเนาะ ลุกเตียวไปเตียวมา ยืดเส้นยืดสาย ทำธุระส่วนตัว แล้วมาจิบน้ำลงคอ มาอู้กันต่อในชั่วโมงที่สองเนอะ ขณะนี้ต้านตังหลายก็กำลังฟังรายการ สัพเพเหระ ปกิณณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง ดำเนินรายการโดยตุ๊ลุงยอง ก็มานั่งอู้นั่งจากับป้อออกศรัทธาเนาะ ตั้งแต่ตี 3 มาแล้ว ก็นำเอาเสนออันนั้นหน่อย อันนี้หน่อย วันนี้เป็นกิจกรรมเนอะ ทุกวันเสาร์เนาะ เฮาก็จะมาอย่างเอี้ย เอามาทวนความจ๋ำ กลัวลืมกำไป อี่ป้อเขาอี่แม่เขาบ่ได้ไปวัดเมินเนาะ ตั้งแต่สังขารบ่เอื้ออำนวยก็จู้เอาเนี่ยเนอะ จู้เอาเนี่ย ก็จะใดก็ตามเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เฮาก็ขอส่งกำลังจิตกำลังใจ๋ไปหื้อปี้น้องเฮาตี้โดนน้ำท่วมเนอะ ขอเป๋นกำลังอกกำลังใจ๋เนอะ ขอหื้อผ่านป๊นวิกฤตน้ำนี่ไปโวยๆ หื้อน้ำมันปันแห้ง ฝนก็ยั้งแล้ว ยางิเนี่ยไปตางอื่นแล้ว ก็ ขอเป๋นกำลังใจ๋นะ เป๋นดีอินดู น้ำถุน้ำถากน้ำท่วม บางตี้บางแห่งก็มีก๋านล้มหายต๋ายจากกั๋นไป เพื่อนร่วมโลกเฮาเนาะ ไผบ่ตกถ้าไผ ไผบ่ฮู้ น้ำท่วมนี่มันเครียดเนอะ ยิ่งน้ำท่วมขังเนี่ย บ่ฮู้จักแห้งสักเตื้ออี้นะ เก๊าไม้เก๊าดอกตี้เปิ้นปลูกไว้เนี่ย มันก็ต๋ายหมดอะ อย่างตี้วัดป่าขาโบ้นน่ะ อย่างตุ๊ลุงแดงว่าน่ะ ตุ๊ลุงก็ไปตวยเปิ้นน่ะ เก๊าไม้เก๊าตอกดอกดวงเนี่ย ในวัดก๋างข่วงแก้วอารามเนี่ย น้ำมันแจ่ ย่านน้ำมันเจาะ มันต๋าย ศรัทธา จะได้เริ่มศูนย์ใหม่นะ ตั้งศูนย์ใหม่ จะได้ปลูกทำใหม่อะเนาะ โอ้ เปิ้นก็ว่าเป๋นอย่างอี้เนี่ย บ่เกยฮู้เกยปะสักกำเตื้ออะ โต ศรัทธา มันจะมีรอบ 10 ปี๋ 20 ปี๋ มันจะมีเหตุเตื้อหนึ่งอี้นะเนาะ รอบมันฮ้อนฮ้าย ฉะนั้นก็ตังต้านพระมหา สมชาติ ชาตปัญโญ นี่ก็เปิ้นมุมานะแต๊ๆ เป๋นผู้ตี้ลุยงาน เป๋นผู้ตี้ตั้งเนาะ เป๋นผู้ตี้ตั้งคลื่นสีขาวไป ญาติโยมเปิ้นก็นักก็หนา ก็หลาย ป้อกำนันศรีทานเขาเนี่ย ปี้น้องลำปางเขาเนี่ย ไปกั๋นจ๋ำนวนนักหลาย ไปมอบข้าวมอบของผู้ประสบภัยน้ำท่วมเนอะ ศรัทธานะ จะใดก็ขอผ่านป๊นวิกฤตนี้ไปโวยๆ เนาะ เอาละ ไปอู้นักเตื้อ ตวย ยังก๋านตั๋วยังบ่แล้วเตื้อ จะได้ว่าธรรมอยู่ ธรรมนี่ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคุณแม่ลัดดา พรหมจากแก้ว จากบ้านปากตางเจริญเนอะ เปิ้นอุทิศถวายหื้อกับญาติปี้น้องที่ล่วงลับไปทุกดวงวิญญาณนี่นะ เป๋นธรรมหยัง ธรรมบรรยาย อยู่หื้อเขาเสียดาย ตายหื้อเขาคิดถึงเนี่ยนะ นี่นะ ศรัทธาญาติโยมลองฟังผ่อเนอะ อ่ะ ตุ๊ลุงจะตั้งนะโมก่อน ก็บ่ยาวสักเท่าใด เถอะ ตุ๊ลุงมาขี้แหม่เอาไปนะกะ แหม่พ้องแหม่พ้องอ่ะเนาะ เวลามันหนีบเข้ามาละ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เย ปะมัตตา ยะถา มะตา ติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมอันเป๋นสัจธรรมอันล้ำค่าขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนนำดวงประทีป มาช่วยส่องตางเดินแห่งชีวิต ฟังแล้วก็ได้เกิดความคิดสะกิดใจนะ ความสงสัยก็จะหมดไป เกิดความสว่างไสวด้วยสติผญาปัญญาเนอะ ในฐานะที่พวกเฮาจาวพุทธนี่ ยึดถือวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเวณี สืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาตราบถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในพื้นเมืองเฮานี่นะ คนพื้นเมืองล้านนาของเฮานี่ เมื่อว่ามีการที่ว่าเปิ้นล้มหายตายจากพลัดพรากจากกันไปนี่ ก็คนตังหลายผู้นั้นจะยากดีมีจนอย่างใดก็ต๋าม ก่อนที่จะเอาสรีระร่างของผู้ต๋ายเนี่ยไปฌาปนกิจ ไปเผาอี้นะ ไปเผาไฟ เจ้าภาพเครือญาตินี่ก็ จะต้องนึกถึงกำว่าทำบุญนี่ ทำบุญก่อนอื่นทั้งหมด ทั้งๆ ที่คนต๋ายไปนั้นนี่ ขณะที่มีลมหายใจอยู่ก็บ่เกยเข้าวัด บ่เกยเข้าวา กำว่าบุญเนี่ยนะ ย่อมบ่เกย ยกมือไหว้ บ่เกยฟังเตสน์ฟังธรรมสักครั้งเดียวเนี่ย บ่เกยฟังนำฟังธรรมสักครั้งเดียวก็ต๋าม ผู้ยังอยู่เบื้องหลังนี่ก็จ๋ำเป๋นจะต้องกระทำเนอะ เพราะมันเป๋นจารีตประเวณี ประเพณีเฮา ฉะนั้นนี่ศรัทธาสาธุชนต้านผู้ฟังตังหลาย เมื่อว่ามีการต๋ายเกิดขึ้นก็จึงได้ไปนิมนต์สาธุเจ้ามาเตสน์มาเตสนาธรรม มาทำพิธีสวดเนี่ย ไปสวดอภิธรรมกานี่ คนต๋ายจะได้รับก่อ หรือว่าบ่ได้รับ ก็ต้องกึ๊ดละนะ เพราะว่า หยัง ขอหื้อศรัทธาป้อออกป้อแม่ปี้น้องตี้มาร่วมทำบุญฟังเตสน์ฟังธรรม ตั้งอกตั้งใจ๋สดับรับฟังในโอกาสต่อไปนี่นะ อันนี้เป๋นธรรมตี้เปิ้นเตสน์งานขาวดำนะลุงเนอะนะ ลำดับต่อไป นี่ อาตมาภาพก็จะได้กล่าวถึงเรื่องต๋ายนี่ ฟังแล้วไปสะดุ้งนะลุงเนอะ คนเฮาทุกผู้ทุกท่านนี่ พอได้ยินเสียงกำว่า ได้ยินกำว่าต๋ายนี่ก็ปวดโต สะดุ้งตกใจ๋ เพราะเป๋นกำตี้บ่สดชื่นลื่นหู เป๋นอัปมงคล บ่เป๋นสิริมงคล แก่การได้ยินได้ฟัง ยิ่งคนตี้ต๋ายไป เป๋นปี้เป๋นน้องเฮาก็ต๋าม เกี่ยวข้องเป๋นวงศาคณาญาติ เป๋นตี้เคารพนับถือ ก็หื้อเสียใจ๋เศร้าโศกสลดใจ๋หดหู่ใจ๋เนอะ เปิ้นว่า ก็มีใผพ่องตี้อยากต๋ายนะ ตรงกันข้าม อยากเป๋นกั๋นตังนั้นน่ะนะ อยากอยู่อยากเป๋นแทบกันทุกคน เพราะธาตุแท้ของคนเฮานี่ อยากกันอยู่แล้ว นะ อยากเป็นเจ้าเป็นนาย อยากเป็นผู้ตี้มีเกียรติมีจื่อมีเสียง อยากหื้อคนอื่นยกย่องสรรเสริญ อยากเด่น อยากดัง อยากดี อยากมี อยากเป็นเศรษฐี อยากมีเงินทอง บางผู้บางคนซ้ำฝันอันเลอเลิศครับ อยากไปเกิดเป็นเทวดา ไปว่าใครเกิดเป็นเทวดาบ่ได้เนาะ บนสรวงสวรรค์อีกก็มีนะ ก็จะปรารถนาอย่างใดก็ตามเด้อ ขอหื้อต้านสาธุชน กึดไปตามเรื่องตายเนี่ย จะได้หื้อคุณฮักนะ ไปเป็นลำดับไป กำว่าตายเนี่ย ศรัทธา ก็มีความหมายกว้างไปแล้วเถาะ กว้างพอสมควรเด้อ สรุปพอเข้าใจก็จะนึกถึงสิ่งตี้ไร้วิญญาณไปแล้ว สิ้นลมหายใจ หมดความฮู้สึก หนาวเย็น เจ็บเป็น เจ็บปวด แต่ด้วยความจริงแล้วนะ ตางพระพุทธศาสนาเปิ้นกล่าวว่ามนุษย์คนเฮานี่นะ มนุษย์คนเฮาเนี่ย ถึงจะยังมีลมหายใจ บ่ตายเตื้อก็ตามเด้อ ก็จื้อว่าตายไปเหมือนกันว่ะ โอ้ นั่น มันเป็นอย่างอั้น เพราะอายุวัยแห่งการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา จากละอ่อนละน้อย นอนอยู่อู่อยู่เปล โตแดงๆ ก็ตายจากเด็กทารกมาเป็นเด็กโต แต๊ก่อเนาะ จากเด็ก เด็กแบเบาะเป็นเด็กโตมาแล้ว ตายจากเด็กวัยรุ่นมาเป็นวัยหนุ่มวัยสาว นี่ ตายจากวัยหนุ่มวัยสาวก็มาเป็นวัยแก่กลางคน ตายจากวัยแก่กลางคนแล้วก็มาเป็นวัยเฒ่าชรา แน่ เฒ่าแก่ชราแล้ว เป็นสภาวะเช่นนี้ทุกๆ คนนะ บ่มีไผสามารถหยุดยั้งหื้ออยู่คงตี้ได้ เอามาเอียนึ เอามอกบ่าแข็งแฮงตั้งเนียการ ไอ้ดีดพื้นๆ นี่นะ ไอ้น่ะ มันก็เป๋นไปบ่ได้ บ่สามารถจะอยู่หื้อสภาพเดิม กลับคืนมาอยู่เหมือนวัยเด็กได้ นะ แล้วก็วัยหนุ่มวัยสาวได้ มันได้นะ ดังบาลีตี้เปิ้นรับรองไว้ว่า อัจจยันติ กาลา ตรยันติ รัตติโย วโยคุณา อนุปุพพัง ชหันติ นะ แปลความว่า วันคืนย่อมล่วงไป ล่วงไป กาลเวลาก็ย่อมผ่านไป ชีวิตวัยย่อมละ แล้วก็ลำดับไป ดังนี้ นี่ ป้อออกแม่ออก ศรัทธาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา ต้านผู้ฟังตังหลาย คงเข้าใจ๋แห่งความจริงเป๋นสัจธรรม บ่มีข้อสงสัย แม้แต่อวัยวะในตั๋วของเฮานี่ เช่นว่าเป๋นผิวหนังก็ดีนะ ตี้มันเกยเต่งตึงมานี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย มันก็หย่อนยานลงไป ผ่อผิวพรรณวรรณะเป๋นยองใยน่า น่าฮักทะนุถนอม กลับก๋ายเป๋นเหี่ยวย่นไป นี่ หย่อนยานตกกระไป ผมตี้อยู่ตังหัวก็ดกดำงดงาม เมื่อยามหนุ่มยามสาว ก็ก๋ายเป๋นสีขาวเหมือนกับดอกเลา นี่ ถึงจะเอา สีเอามาหยังมาตามาย้อม มันก็เป๋นเพียงพรางต๋าไปชั่วครั้งชั่วคราวนะ ก็บ่สามารถจะฝืนสังขารไปได้ ต๋าตี้เกยหันชัดเจน หันหยังก็สว่างไสว ก็เป๋นฝ้าเป๋นฟางมัวหมอง มืดมัวไป นะ แต่ต้องอันใจ๊แว่นขยายสายต๋าว่า หูเกยได้ยินเสียงถนัดถนี่ชัดเจนนะ เสียงดังฟังชัด กลับก๋ายเป๋นมึนตึงลึงหนวก แต๊ก่อเนาะ หมดปัญญา ตี้จะอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะหื้อสินบนเปื้อทวงกรรมสิทธิ์เอาของเก่าคืนมา ก็มันบ่เหมือนเดิมอ่ะ ฉะนั้นนี่ ในสิ่งใดนะ จากเฮาไปแล้ว สิ่งนั้นก็จื้อว่าตายไปแล้วเหมือนกันเนอะ ลุงเนอะ ตายไปเหมือนกันนะ อย่าว่าแต่สรีระร่างกายเลยนะ คนเฮาตี้มีชีวิตจิตใจอยู่ กระทำความชั่วช้า ประมาทขาดสติ พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสเป็นภาษาบาลีรับรองไว้ว่า เย ปมัตตา ยถา มตา บุคคลใดก็ตามอยู่ด้วยความประมาท จื้อว่าตายทั้งเป็น นี่ อย่าไปประมาทเด้อ ลุงเด้อ จื้อว่าตายทั้งเป็น เช่น คนเฮาในหมู่จำพวกบางจำพวกนี่นะ เกิดมาแล้วก็ร่วมโลกสังคม มีลมหายใจอยู่ แต่ มีคนร่วมสังคมก็ปากันชิงชังรังเกียจขยะแขยง จื้อเสียงเหม็นคลุ้งกระจายไปทั่ว แบบนี้เปิ้นเรียกว่าตายตึงเป็น ตายตึงเป็น เป็นคนตี้เอารัดเอาเปรียบสังคม ฉ้อฉล กลโกง แน่ ข่มเหงเบียดเบียน หลงอำนาจบาตรใหญ่ คดในข้องอในกระดูก ทุบตีจี้ปล้น ทุจริตผิดศีลผิดธรรมทุกชนิด ใจเป็นบาป ปากเป็นธรรม หรือว่าสมัยนี้ คนประเภทนี้ เปิ้นว่างมงายจมอยู่ในความที่ว่าหลงตัวเองนี่นะเนาะ มีภาษิตนั้นเปิ้นกล่าว ในโบราณบ้านเฮาเปิ้นว่า เว้นหมาหื้อปอศอก เว้นอีวอกหื้อ หื้อปอวา ถ้าเว้นคนปาลา คนพาลเนี่ยนะ หื้อไกลแสนโยชน์แสนวาว่ะ ทรชนคนชั่วอยู่ตี้ไหน แห่งหนตำบลไหนก็ตาม สุจริตชนนี้ บ่เป็นอันทำมาหากินเนอะ บ่มีความสุข แม้ ยามพักผ่อนหลับนอนก็หวาดผวา ภาพชั่วนะ ภาพชั่วร้าย คอยหลอกหลอน รบกวนประสาทเหมือนผีหลอกหลอน บุคคลประเภทนี้เขาได้รับเคราะห์กรรมลำบากวินาศ วินาศฉิบหาย เป็นว่าเป็นตายหายสูญเมื่อใด มีแต่คนยกมือสาธุอนุโมทนายินดีปรีดาว่ะนะ กลัวเขาจะฟื้นคืนมาเบียดเบียนข่มเหง หื้อคนอื่นเดือดร้อนแถม คนชั่วตายมีความยินดีสาปแช่งแผ่นดินจะสูงขึ้นมาอีกว่ะนะ ดังที่ได้ยกมาเป็นอุทาหรณ์ หื้อสาธุชนได้ฟังต่อไป เมินมาแล้วมีพญาเจ้าเมืองครองบ้านครองเมือง แต่มีใจดำอำมหิตปกครองประชาราษฎร์ ไร้เมตตาธรรมนะ ใจ๊อำนาจข่มเหงเต็งเต็กขูดรีด กดขี่ขูดรีดขูดไถ เป็นตี้เกรงโกของไพร่ฟ้าประชาราษฎร์เป็นอันมากนักเนอะ ต่างก็ด่าแจ้งหื้อตายวันตายคืน ทหารคนหนึ่ง เปิ้นเฝ้าเวรอยู่หน้าประตูเมือง ก็ฮ้องหาผีหาซาตานมาหักคอพญาหื้อตายไป วันหนึ่งเป็น 100 ครั้งไปว่าดู เพราะหยัง เพราะว่าปิดเปิดประตูในวันใดครั้งใด พญาก็จะกวักเข้ามา เอาบะกอกโยนหัวโป๊ก เอาบะกอกใส่หัวมันโป๊กเนี่ย เข้าก็โป๊ก ออกก็โป๊กว่ะ โธ่ เวลาผ่านไปนะหลวงเด้อ ผ่านไปกรรมเวรตามทันว่ะนะ พญาเจ้าเมืองนั้นเปิ้นก็ได้ตายไปด้วยโรคปัจจุบันทันด่วน ไพร่ฟ้าประชาชนปลดตัว ปรากฏว่าเมื่อทราบข่าว พญาเจ้าเมืองนั้นเปิ้นเสียแก่ชีวิตไป ต่างก็ไชโยโห่ร้องแซ่ซ้องกันสาธุการกันว่ะ ร้องรำทำเพลงปากันแสดงความดีอกดีใจ หลั่งไหลกันเข้าไปในวัง ต่างก็ตะโกนเสียงดังว่า ต่อไปนี้หมู่เฮาพลเมือง ตังหลายก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว อีโด บ่ได้ระทมทุกข์ ถูกข่มเหงเต็งเต็ก รังแก กดขี่ข่มเหงนะ จะเป็นคนอิสรภาพ เสรีภาพ เท่าเทียมกันนะ ไชโยโห่ร้องกันนี่ ในขณะนั้นก็มีจายคนหนึ่งแต่งเครื่องทหารมาดู แต่งแบบทหาร วิ่งเข้ามา แหวกฝูงชนเข้ามา หน้าตาตื่นเนี่ย หายใจอึดอัดน่ะ กระหืดกระหอบเข้ามาเด้อเนาะ เข้ามากลางหมู่ชน แล้วก็ฮ้องสะอึกสะอื้นว่ะ ฮ้องไห้สะอึกสะอื้น กล่าวโดยว่า ข้าพเจ้าร้องไห้นี่บ่ใจ้เรื่อง อันตี้ใดเลย เหตุตี้ร้องไห้นี่ก็ว่ากั๋วพญาเจ้าเมืองฟื้นคืนมาว่ะ กั๋วพญาเจ้าเมืองฟื้นคืนมาต่างหากดู โหกะบาลของข้าพเจ้านี่ปูดโน ปอมีแต่โนละนะ โดนเขก โดนวัดหัว ตึงเข้าตึงออก คนไร้ศีลธรรมนี่ดู แม้แต่ทหารผู้ฮักษาในวังก็รังเกียจเบียดฉันท์ ต๋ายแบบยินดีว่ะนะ ต๋ายแบบยินดี บ่มีใผเสียดายอาลัย มีคำพังเพยของบ้านเฮาบทหนึ่งว่า อยู่หื้อเขาเสียดาย ต๋ายหื้อเขากึ๊ดเถิง เพราะผู้ตี้ต๋ายน่ะ มีคุณงามความดี มีประโยชน์ เป๋นตี้ปึ่งของสังคม เสียสละโอบอ้อมอารี ใจ๋บุญสุนทาน เป๋นตี้ฮักเคารพของวงศาคณาญาติ และก็บุคคลทั่วไป เมื่อแตกก๋ายทำลายขันธ์ลงไป ต่างก็อาลัยเศร้าโศกเสียใจ๋เนอะ ต่างพร่ำพรรณนาถึงคุณงามความดีนะ บ่เหิดหาย พร้อมจักอุทิศบุญกุศล ส่งไปหื้อดวงวิญญาณเขาสู่สุคติ ในสัมปรายภพ อันนี้ก็คือคนดีตี้เปิ้นต๋ายแต่ร่างก๋าย ร่างก๋ายนี่ยังบ่ต๋ายไปตวยนะ มีบาลีรับรองไว้ว่า รูปัง ชีรติ มัจจานัง นามโคตตัง น ชีรติ เปิ้นแปลว่า รูปร่าง รูปร่างย่อมย่อยยับไป ส่วนจื่อเสียงโคตรตระกูลบ่สูญหายไปไม่ นี่ ต้านสาธุชน ท่านผู้ฟังตังหลาย ทุกคนต้องต๋าย แต่ต้องต๋ายแบบมีเกียรติ มีเป๋นประวัติอันดีงาม ฝากไว้ในโลกใบนี้เนอะ ความดีบ่มีอยู่ตี้เนื้อหนัง หากมีอยู่ตี้ก๋านกระทำ มีศีล มีธรรม ตี้ทุกคนตี้จะได้กระทำสร้างไว้เป๋นมรดกดังต่อไป ดังจี้แจงมาก็ปอสมควรแก่กาละเวลาเนอะ ก็ขอสมมุติยุติลงปงไว้เพียงเต้าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 อ้าว จบลงไปพระธรรมเทศนาแบบปื้นเมืองเหนือ แบบธรรมบรรยาย อยู่หื้อเขาเสียดาย ต๋ายหื้อเขาคิดถึงว่ะ จบลงไปเนาะ เอา ศรัทธาก็ เอาปอนนี่ก่อนกันเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อนเด้อ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว จบลงไป ศรัทธา ต่อไปตุ๊ลุงก็ขออนุญาตประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยเนาะ วัดวาอารามแต่ละวัด เปิ้นก็แล้วกันไปก็ลงโซ่ ต๋อนนี้ไปก็วันพูกวันตี้ 15 เนอะ ศรัทธา วันนี้ก็ท่าจะมีอยู่ แต่วันพูกนี่วันติ๊ด วันตี้ 15 ก็มีหลายตี้เนาะ มีหลายตี้ก็ตี้วัดพรหมมงคลท่าล้อนะ มงคลท่าล้อนี่เปิ้นจะมีตานสลากฮากไม้เนอะ จะกินสลากกันที่วัดพรหมมงคลท่าล้อ ในเวลา 9 โมงเป็นต้นไป ก็ใผอยู่ละแวกใกล้เคียงก็เจิญเด้อ เปิ้นจะเปิดวัดพุ้นนะ วัดพรหมมงคลท่าล้อเนี่ย โอ้ มันใกล้กาดเด้ มันง่ายต่อการใกล้กาดเนี่ย พระอาจารย์อธิวัฒน์ วรญาโณ นะ รักษาการแทนเจ้าอาวาสมงคลท่าล้อ พร้อมด้วยคณะศรัทธาท่าล้อเนอะ ก็จะได้กินสลากฮากไม้กัน แล้วก็มีทั้งหลายวัดนะ วัดปุณดำเนอะ วัดอันฉางข้าวน้อยเหนือ วัดฉางข้าวน้อยเหนือ โดยท่านพระใบฎีกาไพฑูรย์ ขันติธโร เปิ้นก็จะกินสลากวันพูกเนอะ พี่น้องละแวกใกล้เคียง ตังฉางข้าวน้อยใต้ก็ดี ปงชัยหล่ายทาพุ้นก็ดี แล้วก็ป่าซางพาณิชย์ ป่าซางอินทขิล ป่าซางงามเนาะ ก็ไปจุมกินจุมตานกันเนอะ ที่วัดฉางข้าวน้อยเหนือนะ ก็ไปร่วมทำบุญกินตานกัน งานสลากฮากไม้นะ ก็อนุรักษ์รักษาไว้ แล้วก็วันที่ 15 นี่ก็หลายตี้อยู่นะเนาะ เดี๋ยวกันเด้อ แล้วก็วันที่ 17 นี่ก็จะมีทั้งหลายตี้เนอะ ศรัทธา 17 นี่ก็จะมีงานบุญ ก็โดยเฉพาะก็วันที่ 17 นี่วัดกู่งูลื่นด้วยเนอะ กู่งูลื่นก็เปิ้นจะมีตานสังฆทานประจำปี พระอธิการประสบโชค วิสุทธิธารี ตุ๊ปี้หนึ่ง พร้อมกับศรัทธา คณะศรัทธานะ ก็จะมีการตานสังฆทานประจำปีในวันที่ 17 นะ เดือน 12 ปิงพอดีเนาะ แล้วก็มีแถมหลายวัดอยู่กะเดียวกันเนอะ อันนี้วัดฟ้าหลั่งในวันที่ 26 เด้อ 26 กันยา วัดฟ้าหลั่ง โดยเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปิยกิจปรีชา เจ้าวัด วัดฟ้าหลั่ง พร้อมด้วยคณะศรัทธาเนอะ เปิ้นก็จะตานสังฆทานประจำปีในเวลา 9 โมงเนอะ ต่อจากหั้นก็วัดหนองหอกนี่ก็เป็นวันที่ 28 เนอะ 28 กันยายน ก็จะตาน สังฆทาน ตานสังฆทานวันที่ 28 เอ๊ะ 28 นี่ ตุ๊ลุงก็ลืมจดนะ ไผโทรมาพุ้นนะ 28 นี่นะ จะได้ไปช่วยงานวัดเนี่ยนะ นำได้ลงกระดานครับ อันนี้วันที่ 28 นี่ที่อันวัดอันหนองหอกเนอะ พระอธิการนิวัฒน์ โชติปาโล นะ แล้วก็มีแถมหลายวัด แต่โดยเฉพาะก็วันที่ 22 22 ก็วัดปากตางเจริญเนอะ เปิ้นก็จะมีตานสังฆ์ประจำปี วันที่ 22 นะ เวลา 9 โมง ก็ไปกินไปตานกัน วันติ๊ดพอดี ก็ 22 นี่ก็วันติ๊ดพอดีเนอะ ศรัทธา ที่วัดปากตางเจริญ แล้วก็ที่วัดอันมณฑาทิพย์เนอะ วัดเหล่ามณฑาทิพย์ด้วยนะ นี่เปิ้นก็จะมีตานสังฆ์ประจำปีเหมือนกันนะฮะ ก็ไปกินไปตานกันเนอะ วันที่ 22 เวลา 9 โมงครึ่งเป็นต้นไป พระอาจารย์ดำรงขัน กิตติปัญโญเนอะ แล้วก็คณะศรัทธา เปิ้นจัดตานสังฆ์กันนะ แล้วก็วันที่ 17 เหมือนกันนะ วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อยเนอะ โดยเมตตาธรรมอาจารย์เจ้าอธิการพิเชษฐ์ สิริภัทโท ตุ๊ปี้เอ็มเขา ก็ จะมีงานตานสังฆทานกันประจำปีเนอะ ละแวกใกล้เคียงก็ดี ห้วยอ้อก็ตานวันที่ 17 นะเนาะ 17 หลายตี้หลายตางก็เหมือนว่าวังกู่ด้วยก็แฮะเนาะ น้ำดิบหลวงนี่เรียบร้อยไปแล้วกันเนาะ หลายๆ วัด 17 นี่ปะโต้มันมีนักเนอะ ศรัทธาเนอะ หลายตี้หลายตาง อันปู้นด้วยเนี่ย วัดอัน ตุ๊ปี้อนุสิทธิ์นะ อันนั้นก็ที่หนองสมณะปู้นนะ เปิ้นก็มีวันที่ 17 ที่ไปแข่งรถหั้นน่ะ ไปแข่งรถที่สนามอันดับหลวงคุณอย่างปอยหลวงหั้นนะ ก็วันที่ 17 เนอะ ที่วัดตุ๊ปี้อนุสิทธิ์เขาน่ะ ที่พ่อหลวงวงเขาพู้นนะ การุณแก้วเสงเขา 17 เดือน 12 ปิงพอดีเนาะ แล้วก็ 17 ในงานสลากหลวง วัดหลวงเวียงละปูน เดือน 12 ปิงเหมือนกันกะ อันนี้เป็นสลากย้อมของพี่น้องจาวยองเน้อ ไม้สีสุกสุดเก๊าสุดปลาย ก็ไปร่วมทำบุญกันเน้อ หนึ่งเดียวในโลกนะ ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดละปูนเนาะ พร้อมโดยอันนี้เปิ้นเป็นการท่องเที่ยวโดยแห่งประเทศไทย คนนักคนหลาย ปีนี้มีฝนเนาะ ก็ไป แล้วก็วันที่อัน 14 15 นี่ก็เปิ้นจะทำบุญฉลองอายุวัฒนมงคล 85 ปีเนอะ ในเมตตาบารมีธรรมพระครูอินทญาณรังสี ครูบาบุญมาเนอะ วัดพุทธนิมิต ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมทอง เปิ้นจะได้ฉลองอายุแล้วก็สืบชะตาหลวง วันที่ 14 ทักษิณานุปทาน 15 นั้นก็เป็นวันสืบชะตาหลวง ไผจะไปแสดงมุทิตาจิตก็ดี ไปฮับสังฆ์ก็ดี ไปเปิดโฮงตานก็ดี ก็เจิญกันได้เด้อ เหล่าเป้าวันที่ 15 เด้อเนอะ โอ้ แต่เหล่าเป้าเนอะ วัดหลวงปู้นนะ วัดเหล่าเป้า ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูปลัดสุรศรี ญาณาสโย ก็จะมีการมีงานเช่นเดียวกันเนาะ วัดหลวงก็หลายตี้กะ บ่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุศรีจอมทอง วัดพระธาตุดอยสุเทพนะ เปิ้นก็จัดงานสลากหากไม้ทั้งนั้นเด้อ ศรัทธาเด้อ ก็ไปโฮมกินโฮมตานกัน เนาะ ศรัทธาเนาะ ถ้าว่าวิดขาดอันใด สุมาอภัยกับพี่น้องศรัทธา สาธุชนญาติโยมทั้งหลาย ที่จริงก็มีอันนี้นะ ศรัทธา ข่าวสารงานบุญก็มีนักมีหลายอยู่ แล้วก็ถ้าบึดเมื่อแลงค่ำ เวลา 18 นาฬิกา 10 นาที จนถึงเวลา 2 ทุ่มนะ ก็เป็นเวลาตุ๊ลุงจะได้ออกรายการแถมกำเนาะ กำบึดนะ วันนี้ก็จะได้ลาสวดมนต์ ก็จะได้มาเข้ารายการตอนแลงตอนค่ำ แต่ก็ส่งกระแสกระจายเสียงไปปู้นข้ามดอยนางแก้ว ไปเวียงป่าเป้าปู้นเนาะ กับอันที่ห้วยตองสักให้หน่อยนะกะ มีสองคืนนะกะ สองคืน มีคืนปลายเด้อ แต่เวลา 1 ทุ่มเนี่ยก็ ลุงหมอออกพอดี ที่ห้วยตองสักเนาะ ตุ๊ลุงก็ส่งแลกนะกะ ศรัทธาญาติโยมก็ฟังกันไป วันนี้เป็นวันเสาร์ ถ้าจบรายการตุ๊ลุงแล้วก็ฟังรายการธรรมะจากวัดจันทร์จากท่านพระมหานิคม ปู้นวัดจันทร์ปู้นนะ กัลยาณิวัฒนา เปิ้นก็จะมาออกรายการกันต่อไปนะ ว่าวันนี้ก็ศรัทธาญาติโยมไปกินไปตานที่ไหนก็ตาม ก็ขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ วันนี้ตุ๊ลุงก็มากันสดๆ มากัน มาออกรายการกันแบบ สดๆ นะ ต่อไปตุ๊ลุงจะตั๊กตังไลน์พ่องก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ จะตั๊กตังไลน์ กำลังเปิดมือถือนี่นะ ศรัทธาญาติโยมก็ลุกกันเจ๊าก็มีเนาะ ชมรมสกาย 62 ดู โอ้ ข้อความเข้า แล้วก็มีแม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ นี่ อันนี้พี่น้องหล่ายปิงหนองผาขาวก็ตั๊กมา ตังหนองผาขาวนี่เปิ้นก็ตานกันไปแล้วเนอะ ก็เอิ้นไปตังพระครูเก่าอาจารย์ชัย ทองขัน ด้วยเนาะ อันนี้ก็ ไวยาวัจกรวัดหนองผาขาว แล้วก็แถมหลายๆ ตี้เนอะ ศรัทธา อันนี้ยงยุทธ มณีวัน ยงยุทธ มณีวัน นี่เปิ้นอยู่ปู้นบ่อแฮ้วลำปาง ลำปางก็ฟังกันหลวงหลายเนอะ แล้วก็ผลกระทบมีน้ำท่วมบ่มีเนาะ แล้วก็มี โยมจากบ้านดอยน้อย ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ก็ตั๊กมาตังไลน์นะ โอ้ พ่อหลวงสุเมธเด้อ อินต๊ะแก้ว ชัดเจนดีครับตุ๊ลุง อันนี้เปิ้นอยู่ปู้นสันกำแพงปู้นนั่นเนี่ย พ่อหลวงสุเมธนี่ เปิ้นเกยมาตานตี้ตุ๊ลุงเนี่ย เอาไปมาปวดรบเป็นว่าเสี่ยวเดียวกันวะนะ เสี่ยวแก่ เสี่ยวแก่เนาะ เสี่ยวป้อหลวง แม่ครูธัญญา กศน. นี่ อันนี้เปิ้นอยู่กลางเวียงเชียงใหม่เนอะ มหารัตนอุบาสิกาแก้ว บุญส่งจากลำปาง ไหว้สานะครับเนอะ แล้วก็แม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ แม่สิรินทิพย์นี่ก็ฟังออนไลน์ปุ้นน่ะ กรุงเทพฯ ปุ้นน่ะนะ กับไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า สาธุ สาธุเจ้า แม่แดงอำพร จังฟ้อนจากแตนดอกไม้ ก็ฟังเป็นประจำอยู่ แม่สุทัศน์ ดีมูล อันนี้ก็สาธุ สาธุ สุขใจฟังธรรม ฟังธรรมสอนดีแล้วเจ้า อันนี้ปุ้นจากแสนพรหมทุ่งปี โอ้ แม่ยายจันทร์ แม่จันทร์เรือนใส อันนี้จะเวียงตาการเด้อ แม่จันทร์นี่นะ ก็ฟังอยู่ ยายปันเนี่ยฟังตวยหลับตวยเนี่ย ก็บ่ปิ้นหยัง มันปิ้นธรรมเนี่ยกล่อมหลับตวย แม่หลวงสุมา ลังกาพิน เจริญพรไปตังปอหลวงทวีด้วยเนอะ อันนี้เปิ้นอยู่อันป่าห้านะ สี่แยกป่าห้า ตำบลเมืองจี่ปุ้นน่ะ กับไหว้สา ฟังตุ๊ลุงอยู่เจ้า แม่พลอยก็ดี แล้วก็ป้อมะลิ แม่ลอยเขาฟังอยู่เออ นะ แม่ลอยเขาก็อยู่ป่าห้า อยู่บ้านป่าแตน เมืองจี่เนาะ แม่เจียมจิตเหรอ แม่เจียมจิต อันปูน เมืองจี่ใหม่เนาะ แม่เจียมจิตอะ แม่ครูลาวันเขา โอ้ ตอนนั้นฟังหลายเหมือนกันเด้อ ฟังหลายเหมือนกันฮะ ตุ๊ปีชาจากวัดป่าตานบ้านแซมเด้อ เจ้าคณะตำบลโมงน้อย ลูกศิษย์ของท่านครูบาจร จันทรังสีเนาะ แม่เกษินี ชัยเลิศ แม่นนะกะ อันนี้ก็ฟังอยู่ โอ้ อันนี้ปอบุญธรรมเนี่ย ปอบุญธรรม ชัยกาดนี่หมูเปิง ฟังอยู่เนอะ ฟังธรรมตุ๊ลุงอยู่บ้านหมูเปิงนี่นะ ปอบุญธรรมวันนั้นก็ไปตานตีนด้วยกัน ก็ไปถ่ายรูป ก็แอปอยู่ด้วยกันน่ะนะ อยู่หิมกันน่ะ ปอบุญธรรมเนี่ย เปิ้นปิ้นจานเนาะ ปิ้นจานไหนตุ๊ อ๋อ เปิ้นปิ้นจานอยู่ที่ วัดเจดีย์ลินน่ะ อาจารย์มหาวิษณุ จารุธรรมโม โยมยุพิน หอมมาลา ปีน้อย อันนี้ฟังจากแม่โยกนะ ฟังชัดเจนดีจากฝายหิน 104 อันนี้ก็ปิ้นการตักตังลายกันศรัทธาญาติโยม มีเปิ้นก็บอกอย่างปอบุญธรรมเนี่ย เปิ้นนั้นโทรบ่ตันเขานะตุ๊ ก็เลยตักตังลายเอ้ยกะนะ เอิ้นไปตังพี่น้องเมืองฝางเนาะ ปอน้อยบุญปันเขากา เปิ้นก็ฟังอยู่ แต่เปิ้นโทรบ่ได้ ปอหนานสายันเนอ ปออาจารย์เฮา ปออาจารย์สายันเนี่ย โอ้ เปิ้นฟัง แล้วก็เปิ้นก็หยอดมาปิ้นเต๋อปิ้นเต๋อ แล้วก็ไหว้สาบารมีธรรมหลวงปอพระครูโชติสุวรรณสอน วัดศาลาน้ำแพปุ้นด้วยเนอะ ที่เคารพนับถือเนาะ ปอบุญยง บุญเรืองเขานะ ตังปุ้นก็ฟังกันนักกันหลาย ปอเล็งนาลง กิตติวงศ์นะ ปุ้น อยู่เมืองฝาง อยู่แม่อาย มีน้ำท่วมมาเนาะ แม่อาย ตอนนั้นน้ำท่วมกะ โพดไปตังแม่สีโนน สีจมเขา แสนตุ่นโมงปุ้นน่ะนะ นาคำเขา นาพันเขา นาตูมเขา ปุ้นตังห่างต่ำปุ้นนะเนาะ ตังงานพี่น้องหน้านุงสุงซอง ตังงาน แม่อุ้ยดานี่ เขื่อนแก้ว แม่แก้วก้อนแป้นก็น่าฟังกันอยู่นะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศเด้อ จะได้เปิดสายหน้าไมค์ ศรัทธาก็โทรกันเข้ามาที่เบอร์ 08995 56506 เช็คคลื่นเช็คสายเนาะ เจริญปอน เจ้า กาไหว้สาเจ้า อุทกภัย เจียงฮายน้ำท่วม แม่สายก็โอมเหมือนกัน ท่วมหลายเตอแล้ว ท่วมก็หลายวัน ต้องลำบากกันหลายวันเลยเจ้า น้ำท่วมปีนี้มันหนักกว่าเก่า ท่วมกู้ปีเจ้า บ่เต้าปีนี้ ท่วมถึงชั้นสอง บ่ฮู้จะหนีไปตี้ไหนดี โฮมของตี้บ้าน ขอบคุณนักๆ เปิ้นแบ่งปันได้เอาอาหารแบ่งปันกินเจ้า ข้าวน้ำปัจจัยอาหารและข้าวบ่ละกันเจ้าคนไทย ท่านมาช่วยเหลือหมู่เฮาดีใจ อุทกภัยห้ามบ่ได้เจ้า ขอโมทนาเอาอาหนุ่มเฒ่าที่ช่วยเหลือเฮา เนินนาย เห็นดูสัตว์เลี้ยงบางโตก็ตาย ที่เฮาเลี้ยงไว้ช่วยบ่ตันเจ้า น้ำมาเร็วล้ำ ขนของขนข้าวบ่ตันแต่เจ้าแลนา ไหลไป กับน้ำต่อหน้าต่อตา ของที่ใจกล้าไหลไปหมดสิ้น เอาไปต่อวันคาเถอะเจ้า สายต่อไป เจริญปอน กราบนมัสการ โอ้ ไหว้สา สายบุญ ไหว้สา สายบุญ สายบุญ ที่ได้มาเตื้อเดียวต้องศรัทธาเปิ้นโทรให้ก่อน ฟังทุกวันตี 2 ปลายตี 3 เนาะ เออ วันนี้ครบสูตร ยกวันมาไว้บ้านไว้ที่นอนด้วยซ้ำเนาะ ลุงมันสร้างระดับเลยเนาะ เออ โอ้ เทศน์ธรรมมันก็เซาะโค่นหาบ่ปะ ปะอันที่เก่ามันต้องมีมารู้เลยนะ ถ้าต้องการก็ปะเนี่ย ก็เวลามันต้องการ เดี๋ยวก็ปะ เดี๋ยวก็ปะ นั่นมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แสดงว่าอายุนักขึ้นมานักแก่ไปเลยเนาะ ไม่ได้แค่ดื่มเอานะ เอ้า อยู่ดีมีสุขเนอะ เผยแผ่ธรรมไป โอ้ ขอบคุณ นะ ครับ แต่ว่าแมลงบอก โอ้ แล้วมันกุดไปอ่ะ เป็นเทศน์แบบลำปางเนาะ เออ แม่นๆๆ ดีอ่ะ สำเนียงลำปางเนาะ ลุงเนาะ สำเนียงลำปาง อันนั้นพะเยากันนะ พะเยา วัดบ้านโส พะเยาอะ ฟังได้หมด ภาษายอง ทั้งพะเยา ลำปาง ทั้งเชียงใหม่ อย่างเฮาถ่ายทอดไปทั้งวันนี้ เฮาเทศน์ธรรมแบบเชียงใหม่เนี่ย เปิ้นก็คงฟังได้อย่างครูพิสิทธิ์ ศิลาพรเนี่ยเนาะ ครับ เปิ้นถ่ายทอดไปทางเชียงราย ฟังแบบเชียงใหม่อะเนาะ ถ้าฟังก็ได้ ภาษาเมืองเหมือนกันเนาะ ครับ ผม ขอบคุณหลวงพ่อนัก ๆ เด้อ ไหว้สา ไหว้สา บุญฮักษาคุณครู ทุกคนเนอะ สาธุ ได้รับปอนกับหลวงพ่อแล้วเด้อ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็มีบุญแหมวันเด้อ ตื่นขึ้นมาได้มีลมหายใจ ได้หันตะวัน ได้ยินเสียงไก่ขัน ได้หันตะวัน ได้ไหว้พระฟังธรรมกับตุ๊ลุง วันนี้เหมือนยกวัดมาที่บ้านนะเจ้า โอ้ แม่สุข เจ้า เขียว ศิลาพร 14 บ้านโฮ่งละปูนเด้อตุ๊ลุงเด้อ สา ธุ ขอบคุณเด้อเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า ทางสายใต้มานี่นะ เปิ้นฟังกันหลายเด้อเจ้าเด้อ โอเค โอเค แม่สุขแก้วปินอันสะพานบุญก็แล้วกันเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์เนาะ เจ้า ชัดเจนดีเนาะแม่ ชัดเจนดีเจ้า สา ธุ สาธุ สาธุ ป่าแดดเนาะ ดอน เจ้า ชัย ไหว้ สาเจ้า 089-955-6506 อ่ะ โทรกันเข้ามา เจริญปอน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ จากลำปาง มันไหลอยู่นะน้อย แม่น้อยเจ้า แม่น้อย อู้ดูดีเนาะ ลำปาง เจ้า ฟังทุกคืน ทุกคืน ฟังตุ๊ลุงกับฟังเจ้า ยินดีแม่น้อยนักๆ เด้อ เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ได้ฮู้ไว้ก็ดีละ พิกัดเนาะ ตางลำปาง แล้วก็เมืองฝาง ยังมาเถอะ เจริญปอน อ๋อ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง เมืองวะเนาะ เจ้า วันนี้ยกวัดมาบ้าน ฟังพระ ไหว้พระสวดมนต์โตยตุ๊ลุง ตั้งแต่ ดีละ 3 วันเจ้า อันนี้นอนบ่หลับ ฟังแต่เพลงมานะ อ๋อ ดีละ เจ้า ดีละ ก็ยินดีกับแม่เนอะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงเนอะ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า พี่น้อง อ้าว สายต่อไป โอ้ เขาก็หลุด เขาก็หลุด อ้าว ก็เป็นตั้งใจใหม่ 0899556506 ตังเจียงดาว หลวงพ่อกฤษกะนะ หลวงพ่อกฤษยังมาเด้อ หลายๆท่านเนาะ ประกอบพยายามติ๊ก แต่พยายามหน่อยเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้า อยู่ตังใดแม่ แม่สิว่ามากันโตลำปาง อ๋อ เจ้า โชคดีเนอะ อยู่ดีมีสุขเนอะ แม่ ชัดเจนดีเนอะ เจ้า โอ้ สาธุ สาธุ อ้าว สายต่อไป 0899556506 ตังแม่แจ่มมีก็โทรมานะ หรือว่าตังเมืองฝาง เจริญปอน เออ หลุดไปละ หรือว่าตังเมืองฝาง เมืองป้าว เมืองป้าวก็เปิ้นก็ฮับได้นะ เปิ้นว่านะ เมืองป้าวก็ฮับได้ว่า แต่เปิ้นบ่โทรนะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ติดกันหมดนะ แม่สายทองเนาะ เจ้า สายเนี่ยเหนียวแน่นดีโอ้แต่ ก็ เจ้า หาประจำ วันนี้ โอ้ ยกวัดมาบ้าน วันไทยหลวงวันละน้อย ก็ได้สวดด้วยตุ๊ลุง เออ ดีละ เจ้า ดีละ อนุโมทนา สาธุ สาธุนะตุ๊ลุง สักทีนี้ เจ้า ขอบคุณแม่สายทองเนอะ เจ้า สาธุเจ้า ตัวแทนสายบ้านหุ่งมาแล้วสองสายแล้วเนอะ บ้านหุ่ง เจริญปอน ไหว้สาลูกโต แม่มาอ่อนฟังเด้อ จกดีเนอะ ชัดเจนดีเนาะ เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง โอ้ ยายพร ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ติด ติดหลุด มีสุข ติดหลุด ติดหลุด ก็พยายามนะ สายต่อไปนี่ไผ เจริญปอน นมัสการเจ้า อยู่ทางใดโยม จากอำเภอหางดงเจ้า โอ้ หางดงก็ฟังเนาะ ก็เคยโทรมาสักเทื่อกันเนาะ เจ้า มันว่าตานเปิ้นเจ้า อยู่หางดงเนาะ ชัดเจน เจ้า ฟังไฟหินก้า เจ้า ชัดเจนเจ้า ชัดเจน ยินดีกับโยมหนักๆ เด้อ เจ้า สาธุเจ้า ฟัง ไป ฟังไป สาธุ สาธุ ทำกรรมก็ป่วนเด้อ วันพัดมาปะกันแหม เจริญปอน พัด สุขเสาร์ โอ้ หลวงพ่อกฤษ ไหว้สาครับ จะตี 5 แล้ว ตี 5 กว่าแล้ว วันนี้ไปบิณฑบาตเนาะ ไปครับ ไปครับ เย็นนะอาจารย์นะ หนาว อากาศหนาวเหมือนกันนะ เย็นละ ฝนท่าจะยั้งแล้วก็ ครับ ครับ นมัสกา รครับ ครับ นมัสการหลวงพ่อครับ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังเด้อ แม่สอนกะ เจ้า โอ้ ชัดเจนนะ แ ม่สอนก็เหมือนนาแกเมืองลี แม่สอนฟังคืนไหนนี่ คืนลำปางเจ้า ลำปาง พวดทั้งปูนแท้ เจ้า ฟัง ชัดเจน คืน ลำปางนะ วัดบุญญาวาสเนาะ เจ้า กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ อินดูเว้ย โอ ้ ขอบคุณ อินดูมาได้ เจ้า ขอบคุณแม่สอนเด้อ เจ้า เจ้า ตุ๊ปีปันก็โทรหากันอยู่หั่นน่ะ เบอร์โทรเปิ้นมีนี่เหรอ ตุ๊ปีปันนะ ตุ๊ปีบุญปัน วัดแม่หว่างลุ่ม ขอบคุณหนานห่าวเด้อ หนานห่าวจากเวียงป่าเป้า ตักเข้ามาตังไลน์ อ้าว สมควรแก่เวลาแล้วบ่ ก็เดี๋ยวเฮาก็มาฟังรายการ ธรรมะจากกัลยาณิวัฒนาปูน วัดจันทร์ ท่านพระมหานิคม เปิ้นก็จะมาเข้ารายการ แลงเบิดปะกันใหม่เนาะ ค่ำไม่ได้ ไม่ใช่แลง เวลา 6 โมง 10 จนถึง 2 ทุ่ม แต่เฮาย่างทุ่มถึงทุ่มกึ่งนะ เฮาพักข่าวเนาะ ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเด้อ ตี้เปิ้นได้มา อินดูเปิ้นนะ อันนี้ตังใด เจริญปอน เจ้า เจริญปอน นี่หลวงพ่อเจ้า เจริญปอน แม่อยู่ไหน อยู่น่านเจ้า โอ้ เมืองน่านกะนี่ เจ้า เจ้า เมืองน่าน ฮะ เจ้าใค่ถามว่า สมมุติว่าคนเฮานี่ต๋ายไป ถ้าบ่ถึง 2 เดือน เดือนป๋าย เฮาทำหยังจะดีกว่าเจ้า โอ้ ได้กะ ได้กะ ได้หมดอ่ะ อ๋อ ตาน 100 วันก็ได้ มันถึง 100 วันก็บ่เป๋นหยังอ่ะ นะ อ๋อ ได้หมดอ่ะลุงเอ้ย ได้ทุกอย่างกะ ได้ เจ้า ทุกอย่าง ได้หมดอ่ะ บ่ต้องถึง 100 วันก็ได้ ทำบุญถึงวัน ถึงวันซ้ำดี อ๋อ เนอะ ทำไปเถอะลุง เนอะ เจ้า พี่น้องเมืองน่าน โอ้ เนี่ย ปอนน่านประเสริฐมาสักกำเนี่ยวันนี้ โทรมาติด อ่ะนะ ฟังตลอดอ่ะเจ้า ดีกะ ดีกะ ฟังตลอดอ่ะเจ้า ขอเรียก เจ้า หลวงพ่อนะ ลำปางกะเจ้า อ่ะ ยินดีกับแม่เนอะ เจ้า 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 สาธุ สาธุ นี่ ละนะเจ้า ไข่หัว โอ้ ยินดีนักๆ เนอะ อ่ะ ตุ๊ลุงนำรายการจากราชสถา ไปก็ฟังรายการอื่นเปิ้นมารอถ้าเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง